Здравствуйте! В этом уходящем 2022 году песенный конкурс «Мыры» будет проходить 31-й раз. Я бы хотела вас окунуть в историю создания этого конкурса. В начале 90-х годов в Горномарийском районе сложилась особая творческая атмосфера. Появилось много песенных коллективов, вокалистов с хорошим репертуаром. И всё это требовало каких-то новых форм и подачи. Однажды, в ноябре 91-го года, районное жюри поехало на смотр художественной самодеятельности в Крайние Шешмары. По дороге, конечно, обсуждали дела насущные, перспективы, новые таланты. И вот тогда редактор местной газеты Еропкин Николай Михайлович предложил организовать песенный конкурс. Эта идея была подхвачена руководителем отдела культуры Хватом Александром Ивановичем. И он предложил сделать этот песенный конкурс наподобие «Песен года». И так с 91-го года началась история самого масштабного горномарийского песенного конкурса «Мыры». И, конечно, каждый год с нетерпением зрители ждут этого уникального, красивого гала-концерта. Этот песенный конкурс окунал в новогоднюю атмосферу и открывал для людей новые таланты, а для талантов — новые горизонты. И каждый год с нетерпением горномарийцы ждут этот праздник, эту феерию вокального искусства. И замечательно, что эта традиция продолжается уже на протяжении многих долгих лет. Ну что, а теперь я хочу вас окунуть в атмосферу закулисья: как готовится этот конкурс, кто за этим стоит и что он в себе таит. Приближается, пожалуй, самый долгожданный песенный конкурс «Мыры», который состоится совсем скоро. И сейчас проходит репетиционный момент на сцене, который зрители скоро увидят. Привет! Нет, нет, никогда! Кидец агыл, кидонал. Ты страшный, блядь, Кузнецов. Вот Кузнецов. Мама не. А, мама не сыра. Мама не сыра. Сыра? Да! Коля, изи кӹне. Изи кӹне тӹштӹ Питерӹм мӹлӓт. Изи кӹне. Да! И Коля. Алны тӱлӓш келеш. Алны большой, манам. После 32-го. К сожалению, очень часто зрители видят только конечную картинку, которая разворачивается перед вами на сцене. Но что происходит во время репетиции, закулисная жизнь, к сожалению, остаётся для зрителя за кадром. И я хочу немножечко для вас эту тайну приоткрыть. Поэтому мы сейчас находимся с вами в святая святых, на главной сцене, горномарийской сцене. Нет. Как только они ушли, как он только ушёл, сразу выходите вы. Оттуда? Да. Александр Речкин просил передать, что невесту мы до сих пор не знаем. Ни в жизни, ни по сценарию. Получилось. Я тебя пропустила! Блин! Отвлекаешь меня! Тишкӹ ке, тишкӹ ке! Не засмеяться тут. Нельзя смеяться. Вячеслав, ты так же, ага. Вячеслав, ты так же. Тӹньжӹн. Тидӹ цапай, со лӱдеш. Со лӱдеш. Ага. А, тӹньжӹн. Некеш. Ага. Тӹнь мырет. Ага, мӹнь танцуем. Мӹнь куштем. Мӹнь куштем. Ага. Мӹнь куштем сразу. Да, да, просто надо слух порвать. Как танцевал на дискотеке. Вот, вот как надо рвать. Давай, балетӹм йӧртӹ. Тидӹм, тидӹм, шо. Эй, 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 эй! Балетедӹм йӧртӹ. Конечно, «Мыры» — долгожданный, красивый гала-концерт, который с нетерпением каждый год ждут наши земляки. И очень часто песни после этого концерта многие хотят слышать в своих записях и переслушивают песни. Но для того, чтобы песня звучала хорошо, за этим стоят тоже люди, которые трудятся над аранжировкой, над сведением и остальными музыкальными терминами, ну, в принципе, которые вам не обязательно знать. Ведь главное, чтобы песня коснулась души, дотронулась сердца. И сейчас я вас хочу познакомить с Коротковым Сергеем Дмитриевичем и Пиксоркиным Димой, которые неустанно в канун Нового года трудятся над тем, чтобы песни понравились зрителю. А вот смотрите, что делает. Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, чьё выступление больше всего ждёте? Молодых, наверное. Молодых талантов, да? Хочется, да. Молодых посмотреть. Любите этот концерт? Очень. Да. Спасибо, что пришли. Спасибо. Всего хорошего. Пожалуйста, какую сегодня песню исполняете? Мы сегодня с Саяр поём две песни. «Пуйни доно» — это финальная песня, и «Кыце ӓтям дон коктын ӹдӹр йӱӓш каштынна». Песня про сватовство, так скажем, шуточная песня. Замечательно. Всех приглашаем на концерт. Как настроение? Настроение отличное. Хорошего выступления. Спасибо. Хорошо, с какой песней сегодня выступаете? А не скажу. Секрет? Это трудно выговариваемая песня. Настроение как? Отлично. Ну всё, хорошего выступления. Привет! Замечательно, что так много народу собирается на этот знаменательный конкурс. Всё-таки публика соскучилась по таким мероприятиям, это здорово. Я думаю, что сегодня будет полный зал. сигнала при обнаружении пожара или при... Пуры кечӹ, шергӓкӓн тӓнгвлӓ. Здрасте, Николай Леонидович. Ӹлӹ. Ма? Пуры кечӹ, кырык мары мырым яратышывлӓ. Тек тагачы айо кечӹнӓ йӓнгӹштӓ вазеш. Тӹнгӓлӓш лиэш! «Мыры-2022»-м тӹнгӓлӹнӓ! Тау! Кырык мары эстрадный «Мыры-2022» конкурсын гала-концертӹм мӓмнӓн хынавлӓ пачевӹ. Кайжы манын, мам ӹштӹмлӓ, а? Чӱктӹмлӓ. Кӱ мӓлӓннӓ палшен кердеш? Кӱ кердеш? Ӱштӹ Кугуза. Коля, Маша, ёлкым чӱктӓш манын. Да. Вот. Тенгелӓ. Вара розеткыш. Яра, ит вырсы йӓ. А тӓ цилӓн цӱ... Мӹнь тӹлӓт маньым вет. Свет дон Евгений Частушкин олмыктара. Микрофонвлӓм йӧртӓш ак кел. Павел Савкин дӓ Сергей Васянкин. Тагачы тырын, ладнан мыры эртӓ. Кынам техеньжӹ ылын вӓл? Цецаш вет попен шӹндет. Попен шоктет вет цецаш. Тау. Тишкӹ тамахань вес йиш артиствлӓ лӓктӹт. Гач вес йиш артиствлӓ. Тидӹ кӱвлӓ? Махань ансамбль, махань колхозым олмыктаредӓ? Товарищ Мишек номер 2. Икшӹ ансамбль даже тарык ылын ма? Яра, цӓрнӹ, хынавлӓ ылыт. Кыце лӹмет? Вячеслав, тидӹ ак шайышт. Да. А тӹньжӹн? И Цатай со лӱдеш. А тӹньжӹн? Мӹнь Мекеш. А тӹнь мырет? Агыл, мӹнь куштем. Тӓ давай тиштӹ валидетӹм йӧртӹ, тиштӹ мыры конкурс. Ада мыры, лӱдӹдӓ, ада шайышт. Мыры конкурсыштыш мам ӹштедӓ? Чывашла каласыма, авторитет пӹтет. Ма маньы? А кигӹнӓ, тӹнь нӓгинӓ, мӓ невеста келеш. Мыкшач мыгыр вил, мӱлэндэ нӧжет тэлэш киэйэ. Шаным тэнгэм шӱмлэ, Аярдын шуршым пелен кеш, яратымаш токет миш. Мӓмнӓн кырык мары овуца семӹнь тенге ак ли. Олным тӱлӓш келеш. Олны большой. Мам эче ӹштӓш? Ана тыргыжланы. Кынам толат шанымем, шӱмем вӧтя шамсем, шоэш тенем кандымем, лэктынат кет шӱм гӧртем, тома кечеш шанымем, вес пачаш шуанымем, майымем, машанымем, кынам лиэт анзылем. Цеверын кайзы эдереш, корнешет лижыцеш, ахат шо велы хыраш, и мыке тэминеш. Тӓмдӓм ядына. Оп, ӹндӓ, ане, ане. Мӹньӹ маны. Тӓмдӓм, тӓмдӓм. Лапам севӓлмӓдӓ. Опай, куземӓдӓ. Тӓмдӓм, тӓмдӓм ядына. Толда, толда чӹкӹнӓ. Ага. Толмада, лапам севӓлмӓдӓ. Тагачы хынана. Кыце лӹмдӓжӹ? Ага, Галин, вот это, ага. Анжалда, ти яратымы зрительна ылеш. Ужыда? Галина Фоминичналан лапам севӓлмӓдӓ. Вочим кого стройкышкы тайгаш. Лиэш мемнан сусу важ лимеш. Тӧсиралтыт толыт якынам, кынам. Воча тенге сэмырык лямпам. Штука ӹдӹрвлӓжӹ ӹзӓштӹ ганьы лиэш. Красотка. А? Эпӹн. Вуйжы коршок панды, пачшы салко. Ышкал маневӹ. Пакыла. Ши шуран, ши кӹчӓн, ланзыра мижӓн. Кесӹ? Кӱ? Шарык! Кӱ шарыкшы? Тӓгӓ маневӹш! Тенгежӹ гӹнь, тӓнгвлӓ, кырык мары овуцавлӓм перегенӓ дӓ пакыла виӓнгденӓ. Настя, о, здрасте. Эртен кешӹ сӱӓнӹм разбойниквлӓ кыравен. Ӹрвӓтӹм ӓшӹлӓш йон лижӹ манын, ыжар цӹреӓн шавырым чиктенӹт. Красивая Снегурочка! Наталья Николаевна, расскажите, пожалуйста, о этом гала-концерте. Ну что хочу сказать, впереди у нас Новый год, и мы все, жители Горномарийского района, всегда ждём «Мыры». «Мыры» — это как начало новогоднего настроения, поэтому я желаю всем сегодня получить массу положительных эмоций. Ну и, пользуясь случаем, всем хочу сказать здоровья, счастья, любви и, самое главное, чтобы все наши мальчики, которые сейчас на передовой, вернулись к нам в наступающем году. Спасибо. Мы горномарийцы, мы дети, потомки любимой земли. Мы горномарийцы, поверьте, что краше земли не найти.